इगेटलु इदेन ओड़के मातर ओर मायनन, इगेटलु विजयम सुरू। इगेटलु ओर हमेशा यवल बाबुन ख्याल दे, गावगड़ाता ई समदिन ख्याल दे, पेन वेन देव धर्मता ख्याल दे, सत्यता ख्याल दे, अवे हेतुते बोर कीर्ति दान तोरक ओरु विजय माते तोड़ी अंतोर इगेटल। ओनकु बोरे हरि किया परोरी जगनगा। हरि कियोर समदिरई मनंतेनकी इगे वातोन नन, मी लोदिता समदि पेनकु ना बाज निगरन मंदनुंकी तिले, उदी चोका समदिर हेतु, तेले मावा कीर्ति वेहवाल, मावा बेहंकुनो असल कथा वेहवाल, तेले माकुन ओड़के मायवाल, ओड़के मासी दुसरूर गिर वेहवाल, इनकी के मावोर भक्तल वातोर इंदनुंकी पेनकु इनवे दानो। हाँ, मिरट कीसे मन किटो, बती नाकुन मावोर वातोर रे असल वाले नो, म्हणजे ना बाज मंदनो की मी बाज मंदनो। हाँ। इचुड़े चीज केल केल दागिर अवेकना ज्ञानम जीरे मासी मनंता के। केल केल दागी जीरे मासी मनंता ज्ञानम। अच्चोरु 8 सालकना तपस्या। वटे आगा बगवे एहकना बुचकड़े मासी वातोन, पूजांग कीसी वातोन, होम गुंडम डुडूसी वातोन आयो केस्ती। अचुड़ा सीतल आयो केस्ती पुलाजी बाबल हन तैयार कीम। चिच्चों पेनकना कीर्तितुनु चिगिर केल केल दागिरतोर ओर बद बद टाइमने बतल जरगना बतल सत्य आंदी इंदन ननेन वल। जेले ते नना गुलपेर सोनायो, मी एजना की इचुर वेड़िल कुन की चुडू नैये, मी की चुडू नैये।